Besi. Re. Cekit, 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 cekit. Tere besi. Sapli sake. Sapli sake. Asi hibe na bovia ma pesi. Ede nye ma chale. Lai tu kale. Mi cepat, cepat, mo. Cepat. Cun hebat lah. Tere be po via ma pesi. Pwe ma pesi na sapli sake, no? Vasa yu dasi ya rota che. Va sapli sake, ra va tani cha ta chom ra langu. Ra vasa yu dasi na rota che. Pe kri pu. Re zi nyai te pu te pre na ni. Bia Jesu Christ sapli ga thalo pe te su lo pli. No? A sapli ga thalo pe te su lo pli na asuya. Kimne ra pe te su patu e. No, pe me su me bia na te sile. Pe me su me bia na te sile, pe to pe me te na mama te su ma patu e, pe me su cha patu e. Pe o chu pre pa ba he ku a na. No. Pe te ne ro mia lu ha. Ra va se na ma u te he na ma. Se na sa ke ye de ku na. No, pe mia sa ke ye de ku na ma. Pe pri se lu. Pe pri se lu khe na ma. Avi na ta che to ni na. Avi na ta che to. A mo pli e. A mo pli mana ra dia pe dia che ka che hya. No, khe na ra himu be lu. Kichi khe ra pa apa u be lu si ra me te he na ma. Avi ni. Avi ra. Avi nu ta da ku a e, avi nu ta da ku to, avi e da klo e. Avi da klo na pa pe lu me te pe lu be tha. No, pe lu be sapli pe lu na. Avi nu ta da se ku to, no, avi e da klo e. Le he to, ye na ma sapli ni pre. Ra va mia chiu te he na ma, po via ma pesi lo pli bu pre ha. Pe te u chu pre na ma hu na. Pe zi ta kri da pe chu cha ka ya mu pli ka ya se. Ka ya se chue de pre. Mana pe u chu pre pa ba hi ku a. No, pe chu cha ka ya mu pli de su de se na pe chu cha ka ya mu pli ka ya se chue de pre. Avi riu de che do. Mana de su de se de ku nya pe u chu pre ba hi ku a no. Mi do, mi do. Pe u chu pre ba hi ku a khe na. Pe bo su, ta pha tya pe je bo su ba la na hi ku, ne ku pu si ra hi ku, ne ku pu a le klo. No. Ka ya da zia to si, ka ya da zia to a le klo na si ra. A bia ma ke cia pe ni. Esi le klu da ria tu. Ka ya le na de pre a le klu na ni. A bia ma ke cia pe sana hi mu bia. Va sa ke yi na. No. Sa ke va va hi ha ta klai ma se edi na ma de sing ni tu. Ra pe tu pe ka me pe lu te he na ra. Pe lu tie. No, pe lu be tie. Be kia na ku nya pe te vi te riu pu na pu na. Pe lu be me te tie me te he na ma. No, ka pa do yi. Chom na la ngu tie ni. Pe si no vi tu ke he na ma. Pe be yi ta pe lu na tie na. Tha tha na ma. A hi la me te na ma. A si ha chom na la ngu a ni. A si chom na la ngu a ra ye na ma va tani cha be ha, va tani cha be li ja set ma. Bia Jesu Christ sa da tu le thu lo na. A sa da tu le thu lo khe na ra. U chu lu na te bia he. U chu lu na te bia khe na ra. U chu lu ro khri na te bia khe na. A ta te da a sui tu ne. Da pe pe te su. Da au da ada. Te ma pe te be. Au da ada u hia na te ka na ra. A sepli ke lo pe pe na sui na ni. Manara sui ta te de ra si pa ta te li ja se na a sui ta te de do. Sui na chi ta he na. Pe he po ba na. Hebrew ku na ma ra pe pu pe pe ha. Hebrew amadu 9 de. Si he ba na. Sui na chi ri ka a ra ni. Ra ba se na ma me te na ma po ya ma pe si lo pli bo pre ha. Pe to be. Te nye te nye pe chua pre zi nya e kri te pre na. Ama. Bia che su kri a sui ku ki ra pe te su po da. A se pli ka lo la te kli ya. Manara te nye te nye. Sapu peke mu pli be nye na ra me te na ma. Kui plu ke ka sia te su, a ke hira pe ka kui plu ke sia te su, chomra la ngu ma chi a te yukle yuklo na hena ma. Pe chu cha pe, u mya chi pe na o ke ya se. No, chomra phu bia che su kri me mu pli ke ya. Te pre ma kada u va na ma u su ngi pa. No, tu hina ma. U mia pe da klo na. Pelu ke ya na mia da klo ni bo bia si. A mia pe da klo para. A te ni pe na. A sana pe. Pelu ku pu ke ya da zi nya ka kri tu na ma he cha pe u na ni. Ra pe se he ta ta pe na ma pe sia na si to pe ma ke ya se. Te vi te rio to de pe ku na te che a vi a rio na to. De su de se ke pe chua chomra phu na chomra ra mu pli ku ki ra pe na. Pe chu ke ya mu pli ke ya cha se ni se hina te su pa to. Manara u mia chi pe da klo na u te ni pe na te su ni. Ra se a phu pe mu pli a na ra ke thi la ngi na me te na ma pu na pu na pe be sa pli pu na. Pe ni na chi ma. Chomra la ngo ni. Va sa ya ngo la san pu na pu na na ma. Pu ni pe be me te na ma heli ja se phi ta ti te se de ke ra. Chomra la ngo de le cha pe. Mai te. Va to be uchu pre te. Pe he chomra la ngo pa pe mya che ka pe te su si pa kui plu ke te su si. Na ma sa na na che da nga ra ma to. Na ma sa na sa pu pe ke me li me de ke chomra ngi. Pe na ma ma ka ya mu pli na sa pu ke le cha ngi ra. Chomra la ngo na be se pli ta ke pe ni. Ra va se na mai te na ma Yesu cha tu le tu lo ke na ma u shu lu na ma. Sui ta, sui na chi ta na tu na yi. No, sui tu tu to, sui na chi ta ni. Ra chomra se pli pe te su na ma, a kli a klo u va na. A re le te to sui na ma, a me pli lo pe lo pli na ma. Va mya che, da va te pre ha. Va mya che ta plu na, a me pli lo pe te su, a da ne va u te su ya lo pli na ra. Tha lo. Manara te su lo pli na. A pli lo te de ra. Peke uchu pre ta tu ta be to na ma u mia pe na ma se na pe te su pa ni. He ta ta u pe te su pa to ni. U mia pe da klo se pe te su pa. Na pe te su u tu. Lo wa pe ma ke ya mu pli ke ya cha se na se po ke le cha ni na pu nye pu nye pe be se pli ta. Sa na va se pli sai ke ha. Pe be se pli ta. Pe te uchu pre da tu tu be de chomra te mia tu na te hina. Chomra la ngu ni. Chomra la ngu he u ti. Mo li ka thora. No. Chomra ye te nye na se no che wa ba te na se no me vai te mia pu ka kre chomra la ngu. Mo he ka re pu ma ra te ne sa chomra la ngu. O ye te nye va te uchu pre na. Ye te nye va te uchu pre. Da mo li khe. Va to be uchu pre te chomra la ngu he tha va. Mana ye te nye va uchu pre ke na va mi le ba chomra la ngu to kre te. Mo he ka te ni ka sa pe te uchu pre na chomra la ngu ra te da. A to a be to na pe ke mi. No, ke he ra ka kui plu ke sa te su. Pe kui plu ke te su na ma se pu pe te da mo kwa ngi ma to. No, se pu pe te da mo kwa a ngi ma to. Pe me su me bia chomra, chomra me mu ke te pe, chomra mu ni ke te pe, chomra me si ple pe. A me bui me te re ke te pe ra. Se na ke ya se ngi ke chomra bui te re to pre. Pe uchu pre ke na mu pe se plo to ra me te. Pe se me to me be se chomra se plo ra ka kui plu sa te su. Ra chomra a sui na. Bia che shu kri a sui na se pli te lo pe te su a be pe kui plu ka te su na ra. Bia che shu kri na se pli ka te lo pe te su te ra lo pli na ra me te. A te le ke sa be na pa ni. Ra pe via ma pa se ye ke he na to kle na lo kui plu ka pe te su to a Yesu plu ka te lo pe te su a to kle na he na ni. Ma to pa ta te li ja sa na. Yoha re le ta ba amadu 1, no, amapu 7 te de 9 na ni. Se he ta te ba na be he sa de 7 na, no he te 9 to, no he sa de 7 na, no he ke ya plu na. He ta ta ni nya ma Yesu ma a se pli ka te lo pe te su te ra lo pli na mai te. Sui ya. Hebrew amadu 9, no, amapu 27 na. Se pli te lo la te kli ya. Ma na te pa te ke na Yesu se pli ka te lo pe te su pe ma ke ya cha se na a te le to ni. De mai te ku ke pe uchu pre de he ku ke ra me te pe bo so bo la na ke ya. He nya ke u he ku pu a le klo. I mu o pria te me te da ria to te ni te da ria to si na ku ke ra. A vi a rio cha pa pe. Ma na vi ni ta da ku to. Da su da sa de ke vi ni ta to. A vi e da pre lu ke ya le mia de ke da chomra le mia. Da ku de ke na da me de. A vi ni ta to. Se na sa ke de ku na. Na va da che lu da pa akle. Kle se kle ra hi mu si be lu. A be cha lu ni. Ma na a vi ni ta no da se ku to ni. A vi e da klo ni. O sa ke to ku a vi nya so pe da he he na ma pe mia me te pe he pe mia da klo ra pe he pre. A vi da ku ma to ni, a vi da klo ni da ku ke da. Sa po a vi da klo na ke se pli ta ke lo ni na. Pe be se pli na. Chomra a la ngu ni. A chi ni ha sa ke ga sa ke ni ma chi ni. Ma na da su da ku nya va na ne te chu pre kri pu te chu pre na. Pe be se pli ke na me te na ma. Ma Chomra a la ngu thi na ha. No ko pat o yi. No. Chomra a la ngu na ra. No. A he pe pe na mai te na ma a de pe pe na. A sa na thi na he na. Pe si pe ne da vi si. No he na ma pe sa pli na mai te na ma. Pe sa pli na thi ni. Ku ke po ve ma pe pe ma te su pu ma to. Ke ya da zi kri lo pli po pre kri si pli te lo pe te su lo a dia ke te che to ni. A se pli ka to lo pe te su lo la te kli ja. De ka te che to a se pli na me de se pli na sui. Ma na pe u chu pra pa ba hi khu ke ra u che ti. Pe u chu pra pa ba hi khu ke ra me te hi mu ni. Pa a po u ni. A bia ma cha pa pe ni. A bia ma da klo da pre lu ke ya le mia ke. Da Chomra mia ke Chomra ta ma ta pe na me te Yesu a sui khu ke ta ma pe na me te. Ke ya cho ke ya ti ke ya mu ke ya pli ya. Ma na u mia pe da klo ra e si ma se na pe u ta ni cha pe ke le. Pe via ma pe de ta ni ta pe ne na u ra hu na ta me. Na se mia che de va se nge to. No, vai si, da nya da ta ni ta u ra hu na ta me. Va ma ma ke ya mu ke ya pli ke ya cha ke ya se na ra me te. No ti la da na te chu pre ku. Ne ma ma ke ya mu ke ya pli ke ya cha se ya da Yesu a sui ku ke. Ma na a ti la to me te hi na ma. Pu nye to pu nye ne lo sa pli na ne na chi na ne sa pli to na. Chi ma Chomra la ngu na ne sa pli to na. He ta ta Yesu sa pli to lo na sui ya. Ma na ra to be sa pli pa. Te nye te nye na ra. Chomra la ngu ke o to ke he he na ma pe te chu pre na ma. Sia na ma me te. He ku pu ni. A sa na he ku pu. Ku ke ra Chomra la ngu na ma pe to be. Si pli pu nye pu nye pe te chu da pe te chu pre ni ha da hu da nu va he na. Me ro ru le che ro lu te ka ha. Va he si. Mo li ke to ke na ke chu be ni. Va he be lo na pu pre to ha da kle ma si i ria. Te. No, si i ria ta nye mo he si ma u se pra la dia ma he chi sa to ma na. Va si he si te ka. I ria te na ria ke du pre. Tru i ria na. Ma na ra sa ye sa lo ru te ra i ria. Mi ta na me a be che. Pe ma ma Chomra pu. I ria be to ro vi kle na pe pa to. Na vase na vase na uta kleu na ra mato ni. Mana ra ta kleu ra seplo kukia ni paru pa kere i paite kukia ta liura izia ra debe paso Chomra te shere keto o ni. Meta na mi. Debe pe Chomra langu te shere kena. No, izia beto ro vikle na pe pato. No. Chomra tu puja pu dia vito vana ne dia vito. Mana vase hete kana mai te na ma. Izia te na zia ka du pre. Mana de izia te kukira mi be shere ta le pie te shere kena Chomra langu me. No? Pe izia te lo te pa pe pie pe te shere kena Chomra langu to ke he he na ma umia pe na pe te tu pre na ma. Pe heda pe ne na Chomra puwa ma na umia pe te tu pre na ma. Asiana me te. Asiana me te. He ku pu te su pu pre. Da klo te kena umia da klo te kena. Kukira vase na me te da Chomra alangu sa kena. Ta ni na da Chomra langu na phana. Mo li pe da ka tho pa ka tho. I ple ma se he, thoi ple ma se, i la thi ta klei mai la thi ni ta klei mai la thi na pha ka. Me le chi na ta kana. Umia ne pa tiu re pu she pu khe pa. Mo li ma ta klei ma thoi la thi ha, ple ma se thu ku kha ba nya. Me tha chi i ria te mo, ta ni mo i ria ta te mo, mo he ka ta me te ka ma. Ma to, kai la thi, kai la ta tha ta nu da le ma ku. Vana ne te chup sa ku na ma huna. Chomra langu na je ta ni na pha na. Je ta ni ni pha na. Moli ka thota ra me te ye te nye Chomra se no chu phre va te mya pu kya kare Chomra a che ki na a te ma te cho na. A te cho te ti na. Tha pa ra me te te nye mo he o chu phre tha pa ra me te ka te pa ra ye te nye va me to be khra va phe se plo to ma u khra mai te. Ma va che lo pha i ria te lyo sa lu ma u he. Phe plyo kya va te su. Ka he kisa Chomra na. Plyo kya te su a ngo la cha na ma sa pu pe ta pa nga ra to nge ma to ni hu na ma to ni. Plyo kya pe te su a ngo la cha ma sa pu te li de khe ke u le cha ni. Pe ma Chomra phu ke ya cha se na ke u le cha nge ni. Chomra na. ဒုစရိုက် အပြစ်ရှိသမျှနဲ့ ကင်းစင်စေခြင်းငှာ တတ်နိုင်တယ်။ ဒုစရိုက် နေ့စဉ် ပြုတတ်တဲ့ ဒုစရိုက်။ Pu nye pu nye pe me cha te su na kle he ra. Pe ke me pe lu na he ra ma. A pi ke cha lo pe pe ni. Tudu pe hina te su do ada ne wa hya na te tudu ma to. Te su da punye punye pe le klo mecha pe mecha na te hita pa. A phika cha pe pe mana ra phika pe pe na klia ba de te bo te na ma kunya. A phika pe pe na pe pe je te she de kena la ngo va se he na te nya. A ta plu du se se ngi do. Pe vya ma pha si me mya mya du na. De pe pe Chomra la ngo she kena. Lesa plek ya no cheto. O chop sa na Chomra la ngo ta yuk ya yuk lo na. Chomra phu ta plek ngi te sek su se lo du nya sa te che sa. Te sek su se lo du la na no pa to. Si va se ngi si ri kya to ha. Te ni mya de du se plo na va na ni. Va da mi to mi be Chomra se plo ba va de nya te sek su mi la ke va sek su nya sa. Ma na va de se o chop plek ko de hi ku phu lek lo na ni. Te cha se bya che da ku na se plek ni. A de le cha va ni. Ne me te na to to ni, a to do te mia to ni, a me ua ua ni. Va he si te te chi ha. Va he si te te chi. Va na, va chai ne sa thui yi sa ni. No, ta kle na, o sra ma u myo i thui yi to, ta kle ta ne, mana va he la li si ha, pa vya si u, pa vya lu na ra va he la li si re. Mana va si no ta ne peti si va ne u na ma to, va si no ta ne du na ma to, va si no mya ta te ri te kya te chi ra. Va he na mi pre. Va se na ma me te va na va che ne sa thui yi sa. De va shui ke na ma be i thui yi Korea sa a pre he va ra. Va mo si na ma. No, a pie ta mo mo pe va thui yi ni. A se pi sa le? Okay. Se mya che va kle no. Mya che va. Ye na ma va u khale ya ni. Va le u da khale na. Nya. Okay, mya te ha. Va si, pa vya ma pa si. No. Va na ma va chai na sa thui yi sa ni. Va se i na sa thui yi na ma re na va ni. X-ray ma va i be do. Ma na i te na da pa na pa na ma. Va se i. No, le sa su da pa se ya na de myo na. Thui yi na ma ku ra a mi pe ka te kse da pe ni klo ku si na ma u ni. Yoga hi nya ka no kle si na ni. Ku khe ra te ki na ma va chai kho da di ka va chai a vi na de myo ka ha da va ngi a vi ni te kle ngi ma u si yo si na ma u ha. Ma na va se hi na ma me te na ma va chai ni sa. Na va he si va che kui va che me te sa ksu mi la ra me te da na te ni na ni. Va che su dia ni. Va che su dia phe du ta phe du ma. Use shai thui ue. Wa che chudia ni. Use shai thui ma ue. Na wa che chudia da era he wa mia pu bene pa ue kle thui ru nya sa he na. Ra mia pu wa ni ra ani ni. Ra pe he. Kre che me ia he para me te he na ma. Na kre che me ia he na wa sa plok na te cha se bia che na. Sana a he te kli ko ke de wa. A me te ni. A to na e sa plok na. Wa se na e thui ye te su ma to ni. Manara wa me te na te ka ku kira a chu la ku la lo cha da ka ya wa kre che me te sa krimi la ka le ba do na te do ku ku ke te cha sa bia che singi. A da se ti wa. Wa ki yu sai to. Wa ki yu sai to. Ra me te he na ma wa che. O pa du ra sa ya wa fo wa. Che ma ya ya ma tu ku nya ide wa. Pi ya ni ka mu si na ne lo pla ngu to a he wa na. Wa pi ya ka mu ra wa ya. Wa sa plok na sa na lo te ka. Na te cha sa bia che na de ro de re wa ni. Ra me te he na ma, wa che te de ngi pa ra me te he na ma. Te pia te sa chu cha te che, te pia te sa du na ma to ni. Ma na me te na ma. Da a ne bia che, he nya ka na te pre a pa na ra me te. A se e de ka du ni. A se e de ka du. Ra me te o wa se plok ra. Pe e chu pe to ha, me te ba na de he na ma pe ke e ke he na ma pe be phe te se de ke pa ra. Pe e da se do ku ma ni to be phe ke de si ba nya si. Fu na te mi ba nya si na. A ria da singi to na, Chom ra singi. Chom ra singi. Me yau chi tu kle na ra. Chom ra na se ye no e wa to ni. I chi yen te su ma to ma na e ba na ku ke ra chu la ku la lo da e si ke re zi ka kri ye ni na Chom ra se no e wa to a de si ti wa ma na ra. No. Wa ki se to me te na ma wa me. Na so a chu cha to ha. La wa ka te ni ke sa wa ka. Kui se yo sa Chom ra ni. Kui se yo ngu la sa da Chom ra plu ka be wa te su to no de che to no singi wa. Ma na kui se yo ngu la sa ra. Ka de le cha sa Chom ra wa me su te kle. Le no ke wa se yu me pu to na. Chom ra te ye te che wa me su. Plu ka wa te su. No. Wa che su ke na, te ma te cho a klia klo. Te cha se bia che de le cha wa te ma te cho na ra. Wa ki yu sai to, wa bi zi bi nya to, wa phi ta ti te she te ke na ne to, wa mi te ple te ple. Plu ke wa te su, le no ke te su wa te hi na, wa se yu mi pa to. Phi ke pe wa, vi ke pe wa. Yesu Kri a sui na se pli ta wa te su na ra. No le che, de ke ya e pse, a me se ngi ha. Ma be ka hi Chom ra na ni. Pe via ma pe si, wa se ma u te na ma. Si be be ha, wa si be be lo pli po pre. Pe mi su cha pre. Chok si pu mi su cha to. Ma to. Mi su cha ngu la sa ra wa se he te na ma. Pe yo pa be he ku na hu da pu nu na wa he. No, sa ke na. Te vi te ri na ma a bia ma cha pa pe ni. He ku pu a le klo na bia ma cha da pe te u chu pre ku ni. Ma na da pe su ki ku se ki ku da Chom ra phu te ki na ma. Lo wa. Te su to, te su bia ma cha to, te su nu ta cha to. No, ra ana ma wa, se he lo pli po pre ha, ra u chu pre na me te na ma tru zi, Yesu a sui na, se pli ka lo pe te su na tru zi na ba ti. Na ba ni na Yesu se pli lo pe te su te ra lo pli na sa pho ke lo cha pe te chu pre ku ni ra, u chu pre pe ya cha pu na, Chom ra a la ngu na. Te ba ra, Chom ra a te di te ke ke lo cha pe te u chu pre ku ba. No, ata plu sa le te, sing te no, pa bia si. Pe chop sai ba he khua ma, pe chop sai teplo tepli apa ni. Pemra wa terica tu tu no. Ye na ma pa bia si wa bia si ni si khale ha. Ye na ma kunya wa ngau da si. Khale na wa si be kala cha to. Ra wa che ngau si. He bi teri Chom ra da u ni wa bi. Na, ye nama pe u si bi. Si ada he ma ura si, wa si ma do. Na ura si wa yo de u, e si sai ne da mo li li a ya da wa si ni. Wa je de ura si sai na ra. A ya da wa si punye punye. Puro a ya u po ya sai ba. A me na. E nama wa pe i so kya. Wa pia si de ke ha. Oh, sorry. Wa pa i so kya lehi mo. Asai wa. Le asai duda te me. Asai ita du asai te hia. Pavia ma fasi. Pe mia mia te sai te me na. Si mia chek le na. Lehi sai. Wai te lata. Se mia chek le ha, se tu la ha. Pe se lo i den ya ha. Pe dia du de ya lu organic na ha. Organic te khu te pa to na. A se te me te me ma ngu du pri dunia sa da pe nge. Pe ya ma pa se ye wa na ne te chup se. Kri fu te chupsena ma, sena so mod mona. A sema so mod mona. So mod mo sa fu ake se cha fu cha be ngi na kra ma te mi chu lu te pe mia bana. Pe be dia pelu a re ni. Ni ma le a re cha na. No. Pe be dia pelu a re. De a mo pe ti pa kena pe be mi la pelu ke she. No. Pe be mi la pelu ke she. Pe be mia kwe ni lu. Na. A dua para mete. Kalu kena pe mia kwe lu na seplo tudo. Sana kere se beto petani na ni. Hiku bana hiku henya ka ha lot mak le na te mio. Sa a ria lado. Sana kere se beto seplo tudo. Kere no. Seplo pie ke lesa lu le na de mio. Vase te fari kia pe de chup se kuna ma pe via ma pesi. Pe mia kwe de pe pusi ma uja. Pe vesi ma uja, pe mesi ma uja. Kaya da zika ke ksito uta prepse na uja. Seplo tuna. A shake te pa a pecha de pa. A shake te pa a pecha de pa. Cha che a tilato te huju pe se meta se pu ma nito. Mana a shake te pa a cha de pa. No, re de pe de ke pe lo me de tro me yana. Che mia re seplo pie ta me pe ke mia le he mo he na ma kalu ke na seplo pie na sa ni mia na. Se mia kwe pa to se yu pa che to. Te pa ke ki ku na ma re pu sa me na. Manara, a sha ke te na para me te na kunya pelu yu pa che to ni. Ki chi ta para e na e na chui o cha de ki chi ba. No, pelu yu pa che to. Ki chi ta pelu na a mo du na, a rui na a wa na, e na e chui o cha de che na pelu yu pu pa e. Tha na rui to ni, a rui na che ye. Va se te na ma po ve mo pa si lop li po pra, pa te chop se na ni. Pe mia buga so mo so buina. E te ki bia che shukri na manda si shu pe te chi chi ma. Ai shu pe na so mo so bu si. Ai shu pe na te fu te le si ma a u ni ha. Ai shu pe na so mo so bu te fu te le si ma a u. Ha va se he te pe via ma pa si. Pe be si ngi de pe ni ga. Va ma va chu ke ya de a pre le plu te. Va chu ke ya de u be mia kwe ni va na de pre. Okay, na. Okay, va ne tra va kha kwa ha. Mi pwe ma. Okay. Va ja ba ma se nya che va kle va he be si ni. Va he besi ha. Chamna sorry si lop li bo fe ha. Ba ma se me che ba kle na. Ko dia mo fe. Ye tro va se he di ka ke ya da. A zi nya ka kri na re ni. Si me che va he. Na che va se ni to sa na pa ru ru yo va me cha da ka kre de ki. Simia chesa leva nia de bnu. Okay. Oh, o pun mi na tala va di ua. Pavia ma pasi. No, va se he te he na ma. Pe te u thup se no. Sapo pe ke thu cha ku so mo le he mo da pnu to mo ni. Pe be me na chu ni. Sapo pe ke se cha be ni na pe be a va se he na ma. Pe te me kri phu ta pre na ni pe chu cha kri phu ta pre na ma. Sapo pe ke chu kri phu da a se a phu be ta pre na. Pe be me te na chu ni. Pe be mi te na che. Te che ma mai te ve hina ma dak lo te ki ka no. Dak lo te ki na ra. Pe be mi u te hina ma. Te sa kru mi la ngi na pe be u ka khale te phu phu ka ha. Pe dia ta ka pe sa plo da. Le mi ni te sa kru mi la ngi khale te phu phu. Pe be dia ta ka pe sa plo. Kunya lop li po pre na, te sakrimila na asana te kusra, asana prame te sakrimila asana vato. Hita no me asalo na lop li po pre ka da, ke ya da da zika kri lop li po pre ma. Pe sailona te sakrimila. Te sakrimila te fi te mi chomra langu, a chomra a chele ki ku te fi te mi sailona pe lop li po pre te mi ya no. Ra va he si ha lop li po pre no. Ma se he te hinama. Sa pu pemi tekina da dia ta ka pe se plo da te sakrimila ngi chomra tele ke ku ngi na ra. Va pa wi ga da pre de nya. Pre de nya ke ni. Va ta di ta dia ka va ne da pre de nya ke e, va u ka va khale da pre de nya a khale e. To ma na va ta di ka va khale da pre kui cho be ni. Te di ni. Da pre kui cho be khale. Ne be cho da na ne khale ni, va be cho da va khale ni. U ta si khale ka bia ma pia ta na ni. Jomra sina wa bade kunya na wa seplo kuna e tiki te cha sabia cha turia cha wa dini wa shizu khale ka bia na bade. Ne te kui cho be khale na lo dulala. Kunya na te sakrimila nye pe lo te de pre hot ra ma to pre kui cho be na lo dulala. No, to mana pre te ri te ria te. Pre te ri te ria te hina ma. He ka kre li cha sai kuna pe mya chi. Taklai na hot ra be to, a danya be ka te sakrimila to na mete. Sapo u ke danya cha te sakrimila ni na a te ri te ria pe u khale ka bia ni. A e plo pe u ke ya si amena. Vai si ke ya taklai na vako si taklai na a mi pe va ni. Ti ya ne ra. Pe me ro ke a se hot ra cha to na danya cha to mana e ya va a se mi pe va te. A e plo lo do ku pu ni. Do ku pu na te ra mete. A e ya plo lo de. Khale te popo si te me me ku ra mete hina ma. No, sa tu re, ya nio. No, ye te hie si plo ba ba ba. Va ra va mi da pre de nya khale de kini. Va ya tata va lu de nya va lu ya e plo pa do va ke ya e plo nga mi de nya chu do. Ra pe mi ru lu khale ka bia va sina. Kunya lo se ne u khale ka bia va de pre e plo khale. Tha para si no para ne de nya cha pa chom na dia ko kine da pre de nya khale. To ru cho na ne khale na. Che pu phi ta u khale ta me. Mi cho na. Te ra chu cha pe cha. Ne ma va hida pe te phi te mi na klo de kina. Ne be. Pa wi ka te chi chi ni. A sai na va to va mi cha ka te che to. Hida mi. Mi cha te che to. Be mi cha te che. Kri pu te pre na. Pe da chu a pre zi nya i te pu te pre na. Pe hot ra cha to ba nya te de ra pe ku cha be cha pe u e. Pe e plo cha ke yan ri pe mi cha la ka ka ye to kle na. No, va be mi lana tu chu pra de le kre hi ta un mi. No, e plo ke ya da kunya lo se da chom de. No, a de te ya va te shere ke da va be hot ra do. Ku ke da va be e plo ra va e plo ke ra va cho da na va khale. E ya pre de nya. No, te sakrimila sra si te pre de nya si te. Te ri te ria na ma na mi ka chom na tele ke kunya. Chom na tele ke kunya na ma. No, a lu lo lop li po pre. Yo ki tu lop li po pre be pa wi la. Dia ke ta pre ni to manara pe khale ka bia na asia lu to. Khada ma khada u khale, ta khu ma ta khu khale. No, ho ma ho khale, khale u khale, me sa plo khale, kha u khale. Lop li na, lop li po pre chu lo kha u cha to. No, pe ma kria ni klo ni, ku kira u ni kria ni klo pre na. Pe va khale ka bia kunya lo sa u beti na, sing hi de na. No, ra e plo, e plo para, te ki na kruni dar ka pa ngi ha, ngi ha para. O de nya te sakrimila ka da de nya wa va, se ngi ha para me de, cha po to to para, pre de nya khale na pa. No, pre de nya khale na pa me de, ne de nya, cha ka ki pa, ben na ke para, cho de na, pe pre de nya khale na. Pe ki mi ro ki lu te na, te sakrimila na, du cha tu cha ni. Kunya e te ki re ki lu to ni. Pe re ki lu to. Zi nya ya ta pa ta pre na ta pre ram de re ki lu to. Re ki lu to ma kla klo te taklai ra re to te na ma. U he pe lu na, no, chomra lango. Pe me te a to be lu wo de nya pia na chomra lango a chui u to ni. A cha u to ni. A re ke na u to o te he. Na taklai mi ta na me. Chomra lango na pe be o lia na ya si lo lu lop li po pre pe be che pre lu na na. Pe be chui pe be sha le se. Pe se plo se chui to na sha le se na a chu te sorry. Rira pe mi ru mi te ki lu a chia pre. Va te ne te u to da kri e ku na. Va gai ke na ne gai ke na u to. Lo lop li na chom na dia pe khale pre. Mi lo na. A ye chi ya me te u ke zi ka ka lo kri pre. Ana ma da klo de ke ni no. Ye na ma da klo de ke. Va se he po. A sa ka na so mo da punu na de mo na. Nye to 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 ha. Va se he po. Sa na so mo da punu de mo na. Da klo na de ke da se ti ha ni. A se ti ha. Mana da a ku de ke a be chui nu a ni. A be i a ni. Na sia pu so mo de punu va he le he mo na de mo sia pu a ke se ti be na ra ma te a rui na a be chui ti a be chui he ku pe he na he so he lo si he ku a na a be chui na. A se he me te pe mya mo pa si te ke na ra te sakrimila nye pe be uta tu ta be khale ka bia ha. Te ke na ra me te na ma pe be chui pe rui na be u chi na chomra langu. Po nye po nye pe be pe te tu pre na pe pe. Be ichi na chomra lango ni. Chomra lango na me ducha tucha pe da su da sa da ku de ke. Mete sakrimila pa welo lu pe me da klo de kene ma ducha me de de ura. Ra pe be me ducha tucha te de ura ma to. Sa pu uzi ka ka kri nye pe be me te de ma to. De pe zi te kri ke da pe te zi te nya sa pu a ke ducha tucha pe be kan yu pe be. Ni da ka sa sa ma te yu ke yu klo si e. Pe be he li ja se pe be kui cho be pe be. De su de se pe te pre nye de na pe be so de pa to to se. Tera na ko na ke na da a au para a tu a re cha a ducha pre cha pa va se he na du myo ha. Taklai ra o mi na ko te sakrimila sing ta. A me te me su sa sa ba te na ma. A le ha li ja sa sa ke na u pa sa to. Me ta na me. A lo lon na ke. Mia mia ta ta u pe na lo lon na ke. Te le ha ta sa ta ke li ja sa sa ke dia. Le ni da chom na la ngo sa ke dia. To ma na ke ha wa ta na ha li u si ke ra ha li u na. Li u sa he ka kre ha sa bili ke ha li u ta u u ai pri da me de. Khan ta na ra va ha ta ta khar kha. Isi ha na. Pe to be du chan na ko da klo da ku na pe to be du chan. Da klo na ra pe du cha te na ma da nu pa wi ka khali ka bia ta pu pu na. No, da ku de ke sa pu pe ke du chan na. Pe ku dai da di pe be i u da di chom na la ngu pe be ni da chu e chom na la ngu. Nara, a du cha lon na ku na ke pa, se cha pu cha be pa. Pe me mi chom na sa plo pa. Pe bia ma pe, pe zi ta kri da pe tu pre. No, pe zi ta kri da pe tu pre ta pe hia no ma. Pe be tu pre ni da pe ke me mi pe sa plo ma to ni. Pe be tu pre da pe ke me mi pe pe sa plo ni. Pe pe na me bi me tra ta pe. Pe pe da mo ku pre. A bi tra na lo pi cha cha to sa. Ku nya ta che de ke ke da va na ne na. Pe bia ma pe si. Te seri ke ke avana ne, kunya na rame di, pe be me mi ke ke pe pe se plo. Na ra sa pu pe ke mi bi mi be pe pe se plo. Mi tu pe pe, a te se yi se lo nye, de po su pe ni na, chom re la ngu na. O chu pe chom re la ngu na, u mia chu pe u te te bebe. No, kia se plo tu na. No, va mi ke te sa ku mi la ka bui bui tu, pion le pe tu, a zi ka pe se plo pi ke ta mi u va hi va le, pe le me de, le hi mo da punu na. No, a se ke te ba pe cha de ba. No, a se ke na se ke en e, de pe de ke na pe lu me de ru, se plo pi ta mi mi ke na. Pe ve ni se a ku cha be le pe ve ni pe pu ni se na u ke ke ta mi. Na u ke ke ta mi. Teru upo mia na a se ke na se ke pe mi te lop li na ke de to no pa chi le de pa. Mana ra mi te lop li na ra, a to be to be na chom na la ngu ha, ku ki ra ku cha be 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 mi te sa chu mi la be lo lop li na be be. No. Mia na chom na la ngu ra, pe be mi te na ma wa si da si ni, po via mo pe si lop li po pra ha. Ani po via mo pe si te bi te tri ha, ra ye te ni ra. Pe hibe luba ya no. Ra ata plu ta pe to ke we na pe hibe cha plu ba. Tru shu dia ha di wa pani. Chama sorry si lop li po pre. Ke ya limia je pu lop li po pre. Uta da gai ke na ku da me. Plo mu ku da me. Plo mu na abe te chong ni pe to. U da chom ya. Ate ju ke ju klo ku na. Te ma te cho ku na. Plo mu mui na mai te a u dra na le he to. A u dra. Pe pe u chu pre da. No. Pe pe a mui ke le cha ni ni. Pe pe ke mui cha le cha da he ku shi ba ni ni. Pe plo mu ke le cha da he ku shi ba ma to ni. E te ki na pe dia pe plo mu ka le na ma te chom re ka le ni pe plo mu a mui na che cha u chom na ka le se o ni. Mi ta na me. Ha. Be du da pe plo mu na ja da na u che he ta u ta me. Na, sa nye na me te na ma lop li po pre na. Ke ya da zi kri lop li po pre ma pe. U da ne klo ku te che tu. Mana ke ya da zi ke to da u da plo mu ku si na u e ne sa. Na ta kle se mi ta te pe si na. Ta ji te nya. Na, wa se hi. Da de ri po via mo pe si lop li po pre ha. Da ke lu ta ma wa he. Na. Wa sa pli se ke wa ma wa he. Ada mi te chi. Wa sa plo na ma u chi. Na cha ma la ngo wa te ne. Wa mia da wa pu ma. Va mia na va phu na, de a du cha pe va shu shu, va sa Christian lo shu shu. Va se a mo a rap lo shu shu ni. A me na de myo. De chom ria, te ki a mia ka va na ma. Na ma mi ka sa leu na e. Va te ni me ma, pia sa Christian lo ka, pia mia tsu ka nya va e kle va te ni na de myo ni. De su de se pe pe chom ria de mo ku ka na. Ku ki ra va to be, ma se nye me te na ma. Ato be te ri te ria hea po va ne te ne ma va be. Te ria ne ma va te ne na ha. Chama ke sorry lop li po pre ni po via mo phe si no. Va de nya ne ma. Pu o da va sat lo ku ni ja se ma. Ate de le cha na ra. Ada nya ba si ha, sui na ti, na sui na ti ta pa da te du cha. Pe hina pe zi nya te pu ta pre te zi te nya be du cha. Shu cha, so cha, se cha, pu cha ni na la. Ma si de nya se ba ha. Cham na sorry lo pri pu pre ni. Te bui.